Adishatz a totas e a tots, uei qu'èm a Laruns, en Vath d'Aussau, tad aqueth numèro d'Eveniments, au parat d'ua navèra edicion deu hestau La Hèra deu Hromatge. Quau ei lo prètzhèit d'aquera hèra? Alavetz qu'ei de har valer lo tribalh deus aulhèrs, qu'èm a la fin de la sason d'estiu, donc que los aulhèrs que baishan de la montanha, e qu'ei lo moment on podem crombar lo hromatge de l'an. Qu'ei un moment hòrt de l'annada, per'mor qu'ei la fin de la sason de las hèstas deus vilatges, qu'ei lo debut de la caça, la fin de l'estiu, lo debut de l'autona, e qu'ei un moment dab ua sabor particular, per'mor que podem crompar, minjar plan, hestejar enqüèra un còp, abans l'ivèrn, en fèit, qu'ei un moment de convivialitat, de hèsta, de hartèra tanben. Donc qu'ei un moment hòrt de l'annada. Tu vois. Du côté de la Pousseronne, il va la mettre dans le moule, les percer pour l'égoutter. E aquera hèra que representa tà nosauts un gran moment de tornar retrobar tot lo monde, tà poder ensenhar lo noste mestièr, tà poder ensenhar lo noste tribalh, e lo hromatge qu'ei lo frut d'aquera hèsta. Avetz qu'ei un deus dus grans dias de l'annada, e un còp passat la hèsta de Nosta Dama au 15 d'aost, ben, qu'ei la fin de l'estiu, la debuta de l'abòr, e voilà, e que cambiam la sason, e la baishada deus aulhèrs, e tot aquerò, donc qu'ei lo passatge a la sason d'après, e qu'ei tot ua grana hèsta, e deu còp, tots los de la vallée qu'atenem de poder se retrobar sus la plaça, dab tot çò qui s'i passa, totas las animacions e tot, que. Ei ua hèsta qui ei esperada peus calandrons? Bah, alavetz, en classa que se n'i parla, per'mor que son factors des petits, des paperòts a distribuir. Que saben que los parents que son mobilizats a 100% d'aquera dimenjada, puishque los pairs qu'èm un cinquantenat de benevòles, e los pairs que son sollicitats pendent dus dias e miei, puishque cau apitar, tribalhar sus los talhèrs, e puish après deshar tot e sarrar tot. E los mainats, eths, qu'ei un moment, qu'ei la hèsta tad eths, qu'ei un espaci de libertat ací, n'i a pas nat de circulacion. Donc es los parents qu'an drin quartier libre, que vam díser. E eths n'an qu'an ua part, qu'ei la hèsta tad eths. Qui organiza aqueth eveniment de la hèra deu hromatge a Laruns? Alavetz que i a mantuas organizacions, que i a l'associacion deus productors de hromatge, la Calandreta aussalesa, l'Olympique Ossalois Rugby e los Joens Agricultors. E de mès que i a partenaris, l'Office du Tourisme, le handball, lo Ski Club d'Artosta e l'IPHB. E après que i a tota la partida benevòles, que son eths qui preparan totas las activitats que son presentas sus la hèra, tà arcuélher monde, s'ocupar de la musica, que s'ocupan de tot. E quau ei lo ton ròtle, uei lo dia? Oh, un gran ròtle, desempuish aqueste matin qu'avem distribuït los extinctors dab Rémy, e qu'avem organizat drin la debuta de la hèsta, e après, jo que m'an balhat un micro, donc lo tribalh de comentar drin la hèra, d'explicar çò qui s'i passa, de, voilà. Drin com tu, que? E ò, bon, que cau har drin de pedagogia, qu'imagini, dab monde qui vienen de luenh. Ah, oui, oui, que cau explicar, e a còps que cau har, oui, la pedagogia de discutir drin los qui saben, los aulhèrs qui, tad eths qu'ei naturau de parlar deu hromatge, de la montanha e de tot, e lo monde qui vienen visitar, e deu còp, a còps que ne saben pas tròp çò qui s'i passa, donc de pausar questions, e voilà, e d'animar drin, e contar duas conerias tanben, bon, aquò qu'ei lo tribalh. Vous mettez aussi des feuilles d'ortie dedans ? Non, ce qui se faisait à l'époque, mais il y en a qui continuent. Les feuilles d'ortie servaient pour le filtrage du lait, à la traite à la main, surtout maintenant en estive et en exploitation, de plus en plus, presque tous les éleveurs sont équipés de machines à traire. Lo monde qu'ei charmant, lo monde qu'ei charmant, mes qu'a besonh tanben de saber tot çò qui hèm, tot çò qui representa lo noste mestièr, deu tribalh, de la vita en montanha, de la vita dens las explotacions de casa e tot. Que vòlen tot saber e que vòlen véder e que vòlen gostar lo hromatge. Las dificultats de uei qu'ei las predacions en montanha, de mes en mes, e mes adara, l'ivèrn qui arriba, lo mes dificile que tà nosauts que va estar de trobar de qué minjar a un bon prètz, per'mor a causa de l'inflacion que va estar hèra dificile d'arribar a passar un ivèrn dab drin de moneda a la fin. D'on ei vaduda aquera idèa deu concors de forratge? Avetz qu'ei partit de qu'avem, tà per apellacion Ossau-Iraty, qu'avem restaurat caièr de cargas e qu'avem suprimat er ensilatge. E avetz qu'èra tà respóner a besonh de forratge e sustot tà invitar es paisans dera ribèra a ha'ns forratge qui eras oelhas aiman e eras cerealas qui avem besonh. E qu'èra, qu'ei un moien d'explicar çò qui avem besonh. E çò qui posc díser, que qui ve ganhar a Laruns o qui ve ganhar en Valea d'Aspa, er arredalh que l'a venut. Aquerò qu'ei solide. Donc, qu'ei tà explicar au monde quin se passa, mes qu'ei çò qui mesuram au concors? E avetz, que s'hicam ara plaça d'ua oelha, e çò qui aimarem manjar. Avetz, qu'i avè un veterinari un còp qui'ns explicava, qui'ns disè: il faut donner du bon foin. Mais qué... Çò qu'ei? Qué çò qui ei? E donc, qu'ei un forratge dehens eth quau e serés content de rotlà't, sol o acompanhat. Avetz que vòu díser de que sent bon, que vòu díser que ne pica pas, e que vòu díser de qui ès plan dehens, qu'ei resumat atau, mes n'ei pas mau. Qu'ei la formula magica deu hen. Oui. A maugrat de las dificultats, los aulhèrs que pòden comptar sus lo sostien deu public ací a Laruns, coma en las autas vaths pireneanas qui organizan tanben la lua hèra deu hromatge. Aqueth numèro d'Eveniments que s'acaba, mes que'n trobaram un aute benlèu. Que'vs disi adishatz, bona setmana!